Ting yumi olgeta taim, na bihainim mipela pasin long laip bilong yumi. Wasim han olgeta taim, werim mas olgeta de, sanap longwe long poroman, bai yumi stap helti wantaim. Welkam tru long dispela las video long tok stret long COVID-19 banis. Olsem wanem bai yu lukautim yu? Nogut yu kilim bubu bilong yu. Yumi mas lukautim yumi gut, long wanem, sapos yumi no mekim wanpela samting long pasim dispela sik, em bai kamapim bikpela hevi na bagarap long yumi tru. Na long dispela yumi mas tingting long famili bilong yumi na ol arapela. Tingim. Yu abrusim COVID-19 banis na yu kisim sik COVID-19. Yu strong long bodi bilong yu, na yu no kisim bikpela sik. Yu filim orait na yu no save olsem yu kisim sik pinis, na yu go na yu kaikai wantaim bubu bilong yu. Yu no save, tasol dispela sik i kalap long yu na i go long bubu bilong yu, em lapun. Na em i no gat strong olsem yu, na i kisim bikpela sik na i dai. Long taim yumi wan wan, yumi skelim COVID-19 banis, yumi mas tingting long lukautim ol arapela wantaim yumi yet. Buk Baibel i singautim yumi olsem long Filipai 2 na long lain 4. Yupela no ken lukautim ol samting bilong yupela tasol, nogat. Yupela wan wan mas lukautim ol samting bilong ol arapela manmeri bilong yupela na helpim ol long stap gut. Wai mi kisim dispela vaksin? Bikos mi tingim ol pikinini bilong mi, mi tingim masta bilong mi, mi tingim famili bilong mi, haus lain bilong mi, long protektim mi yet, so that mi no ken givim dispela sik i go long narapela. Olsem wanem bai yumi lukautim yumi long COVID-19? Namba wan samting, em long kisim COVID-19 banis long haus sik o helt senta. Tok save olsem, sapos yu no klia, no ken sem long askim dokta o nes long mekim klia olgeta samting yu no klia long en. Sampela kain askim em olsem, mi mas kisim banis hamas taim? Long planti kain banis bilong sik COVID-19, yumi mas kisim tupela o tripela taim long banisim dispela sik gut. Yumi kisim sut, bihain yumi wet, yumi go bek, na yumi kisim namba tu, bihain yumi wet gen na olsem. Wanpela askim gen, mi karim bebi, wanem banis i orait long mi? O wanpela askim gen, sapos mi kisim COVID-19 banis, mi inap givim susu long bebi? O askim gen, lapun inap kisim dispela banis? No ken sem long askim bilong yu yet. No ken pret. Kisim gutpela save. Namba tu samting long wokim. Sapos yu gat kus, o yu sot win, kisim COVID-19 tes long haus sik o helt senta o ples we ol i wokim tes. Ol bai kisim liklik kus long nus na long maus bilong yu na sekim. I bikpela samting, long wanem, sapos yu save olsem yu kisim liklik binatang bilong dispela sik, ol inap lukautim yu pastaim long yu kisim bikpela sik. Na sapos yu save yu gat dispela sik, yu inap lukautim narapela, olsem i no ken spret i go long famili bilong yu na long arapela manmeri. Mi laik tok save olsem, sampela i pret nogut ol i tes positiv na ol i kalabusim ol. Mi harim wanpela stori long bipo, long wanpela meri long PNG i kisim HIV AIDS na ol i kalabusim em long banis bilong pik. Dispela pasin em bilong pret tasol. No ken pret. Kisim gutpela save. As bilong tes bilong COVID-19 i no wok olsem, nogat. I wok tasol long helpim yumi, nogut yumi no save long yumi kisim liklik binatang bilong dispela sik, na i kalap kalap i go long bubu bilong yumi na long ol narapela, na ol i kisim bikpela sik na ol i dai. Namba wan, long kisim COVID-19 sut banis. Namba tu, em long kisim COVID tes, sapos yu gat kus o yu sot win. Namba tri, em long wasim gut han bilong yu wantaim sop na wara, long kilim liklik binatang bilong COVID-19. Nogut yu kisim dispela liklik binatang long taim yu go long maket. Orait namba foa, sapos yu lusim haus bilong yu, na yu stap wantaim ol arapela, pasim mask long pes. Olsem yumi toktok long em, mask em i wanpela isi kain banis. Na namba faiv, sanap longwe long narapela. Nogut ol i karim liklik binatang bilong COVID. Em las video. Na nau em taim bilong yu yet long skelim gut dispela tok stret long COVID-19 banis o vaksin. Na long makim rot yu yet bai yu bihainim long dispela. Wantok, no ken pret. Kisim dispela gutpela save, na bihainim gutpela rot long lukautim yu, na famili bilong yu, na long ol arapela. Na halivim PNG long kamap gen long dispela ples we i olsem bipo, we i gat stap isi na amamas. Na mi prea bai Bikpela i ken stap wantaim yu na famili bilong yu long dispela taim we i no isi long yumi olgeta. Lukim yu long wanpela hap long PNG. Sapos yu laikim dispela video, please like na share. Mi laik harim long yu, please comment long dispela. Wanem samting long COVID-19 banis i kamap klia long yu long dispela faivpela video?